Cigai te namen dalem sopan. Kerjo bangunan mari. Yang penting dapet caci. Tiko ki pikir te kulo, yang penting ite camat tau gak ono. Kerjo ku tu. Tuhan ya Allah. Coa ko jijai patai tak o. Buye ku jijai patai, ko coa ko miliak uku. Lah buye, lah ilah ku bi do nyua bi an catam ko bi jijai patai, Mui e. Buye gara-gara nu, ko cacam cu uku, buye ku jijai patai, model gagal uku igai. Ade badan-badan ne ko meliuk, ko yo sudo ko mie caci ku lalau. Pipu ko kak nyo, ko lalau ko anyo ko. Uku gagal baru ko timo. Madak bel o. So buak aku. Patai bi uku catam ko sak sini ge ya ba. Gagal. Lah ilah, lah buak nu tim so aku tak ada. Ai ya buat dio gawe ku gawe ya. Lah dio bangunan ko. Bangunan yang penting sehalal ya, cetena ade caro ne le dio tayuk. Tayuk kute ne kerjo bangunan mari. Kam nek nyoa mari. Tapi nyoa e tayuk tuai memang dah nam e. Ko aturan ku bi jijai patai, gara-gara nu ko lala bi keda mula ko lala, ko coa ko muruah dan ade ku ne tak o. Duen tu coa buliak pada lo yo. Cigai ku namen, pokok ne ku gagal jijai patai gara-gara nu. Oi Mui, samna ba uyo da, tayuk. Coa si cocok ko jijai patai. Gak ulah cocok ah. Coa si ko tayuk tuo, coa si cocok. Lok si tayuk, si jano, yang penting ka kerjo nu. Terus meker arak tayuk ngecoa ne kan. Kada ba manu yang mekerjo ne, coa si sesuai dengan kenyataan ne. Sudo ko yo. Mekok nyuan ko yo. Jano gawe nu tip bilai? Uku na dio yang nak aku ku nidik amimio. Wa ba ko seret uyo gi keliak. Tetuak uku lok ku seret, yang penting uku tayuk, kerjo ku de dio. Keta-keta madak ku coa buliak jijai patai. Coa si cocok si ko tayuk tuo, coa si cocok. Yang penting kerjo. Lok si tayuk, lok si coa, madak berulang ku madak da. Ko di ba ko bago, ko lok natu we ko yo. Ko lok natu we ko yo, coa ko mimo ko yo patai. Sebenarnya coa si ko tayuk tuo, coa si cocok. Mulai da ko tayuk ku madak. Coa si tayuk ku, tayuk ba nak panggung bae nadak ku ko yo. So coa si ku tayuk. Manu e ku. Ko yo gi caci ku bu. Suyo bae da. Ade solusi ne, cak ko jijai calon igai aja ndak nu tigo. Coa ku peperai ku calon amen ati ku jijai patai, coa ku peperai. Kan taun siang sudo, rak taun igai, taun igai uku murus ko je. Cigai ku masai tu kan ko. Ai maro ba, uku murus ko. Seumur idup cigai ku masai ko. Lagu lah dio coa masai uku. Ko makut dio yo. Uku makut dio lok nak dio ni o. La ilaha illallah. Sangat yang nyo nak liak. Seterek nyo ko yo gi ma bebuak kute rawok nu, la ilaha illallah. Ba ko mulu baca bau ku. La coa uku mulu ni dio. Iba sepeda di jua ke calo. Aduh weh. Malah kulo tayuk tuai weh dio gerowek ne. Bawas ku ngejo yo be. Au gero ku yo. Lah kulo belum sebuak nu ku yo ba. Tadi ko cayo ga ko. Buak ala dukong ya anoi. Asi be asi kita cacayo e. Be mo puluak aja do buak e. Nemo aku dio ko. Oi ke pada. Oi ke pada asal ne kami aku. Selam nu bi model yo ko yo, ya Allah. Iba si da gi protes. Ke ne tayuk. Ngamuk komplen tayuk. Sa dio gi ade kena dio sepatu. Nam ko laba. Selop da ba. Ke pada. Tuhan je bangun. Selop si kanya si, selop kanya si sepatu. Adio bagian ade tu pakai tayuk. Keliak, keliak o. La gero do o patai ya tigo. Pino iga si madak alu apa patai. Uku madak apa muku, aku jijai patai, coa ku peperai calon. Lah yo ko cayo nyoku bae sebuak nu sudo yo. Rai. Ko atau madak buak dio komsoa, buak yo komsoa. Alam ini ko madak ko dapur buak be, coa ko meli ku buak. Da meli yo buak. Lah uku awei taun luak nu getuk wak malem gi o. Lah aku buak be da. Getuk ko, getuk tak ko melui caci, melui kulo ko, coa ko melui, coa ko semrak. Ko nyuak. Mun atu miliak ko nyuak tetep noan. Tajau kuala wak, buye ku jijai patai igai gara-gara nu. Samna ba, coa si cocok kulo ko jijai patai, wak tayuk. Weh. O, coa si cocok. Ko madak coa cocok, coa cocok. Tiba dio jijai bangun no, hanya maro ba ku mulung ko jijai patai. Tiba mama mendek aku yang bawa aku ku ngejo be. Oh, cakap aku mendek. Bawa ku ku maliak na mendoloi. La ilaha illallah. Weh, maro ba. Tiba ko mendek. La ilah, maro ba patai. Weh, nilai, nilai. Ada kau aku gak. Weh, la ilaha illallah. Uku temale. Cina ne babu. Cina le, Cina le. Lah, si nyu madeak baju nu kuning, ijo, pink, belang beling. Ko kata mau sih. Tadi ya nano. Ko ngen Leci ba srai bae, dah Leci srai ba, uan ko biasa ba, uan kulo. Bu caci ku ko yo lalau. Weh, ko ba ko madeak ku mbu caci nu cong. Macam tu nah. Uku bilai o gagal cemcok, catu cemcuk, ko madeak ko melei kute caci malem o. Lah warga o bi madeak kute nisi lak ko, nah, coa ade bukti ne, lalu uku di cari cemcuk, tau. Tapi ko selain, ko madeak uku selain Leci, nano ku coa. Wai, pelek, coa te cayo itu Leci, baik ko nasi bae. Ni miling sebaso dah. Baju nu kuning, cak ijo, pink. Leci, dah betul. Jadi, masa mau bukan mau tau, kan? Coa ku cayo. Lah, mbak ko io. Oi, ade ko ku ga. Oi, oi, kila. Idup ba dunia ba lok sabar. Lok sabar tu si abis ko sabar, caci ku abis ya. Wah, si Leci madeak uyo ngen uku, madeak si pantah ko jijai patai. Ane kan ko bi tayuk tuai, ane si jurusan nu. Jurusan nu masalah kan. Si lok io, nganu dah. Padeak Leci. Au. Leci opo kulo dah, coa si soal kemliak kemajuan tu, coa si soal kemliak. O ba, tapi coa ku cayo igai ko ba, sapi nyapi model yo ba, tak Leci madeak nyo, tak ba melong ko model anu nyo. Be ku coa kemliak Leci, be dah. Coa si, si nyo. Si nyo madeak? Nyo si madeak. Au, au, uku sasar. Amen coa be gero ko. Cok namo ni? Muloi ko dah, ko ba galok kulo ko dah. Coa si, ba kalau mopoi tuan, ba kecek yo ko alas mapi belum tentu si awei. Dah ko padeak Leci nano belum tentu si tak si mujai uku. Ko madeak coa ngujoi. Lah si madeak pokok ne ko lok sabar kila, tapi sak nyuan ade Leci ngen uku nano, si pantah ko ijai patai, nano ne. Yugi bogoa madeak ku cek ku tayuk, coa buliak ijai patai. Gero uku ijai patai. Si jurusan nu, ka dio tayuk tuai. Si jurusan nu ganu basal, wan. Maksud ne? Oni ba, wai. Yang penting ba, yang penting o ba kerjo. Amen kada ba tayuk, amen kerjo ne ba, wes. Ha. Gero? Tapi pas itu ade acara nak desa lok menok ko gero, ipe ko bui, ipe ko mano, coa ku namen gero menok ko yo. Bukan bi pernah madeak ngen uku. Amen uku tun dau kata sambutan tergantung suasana ne, situasi ne. Tun madeak bapak be makei piawak dak ku. Tun dau ibu be makei kerudung. Weh, pokok ne tak si cocok ko jadi tak do. Weh, patah tadi tu, au, Leci bi madeak kulo ngen uku tak si cocok pantah ko. Ko pantah ne salon ne. Ko bukan padeak Leci, Leci belum tentu Leci padeak. Udah ko bak. Kalau sapi nyapi, opo, ko iya gayang nu iya, capa perai, bukan opo. Ko madeak opo, opo sobong, ko iya. Opo bui, moi gai dah, moi gai dah. Opo bui, kulo awak, kulo opo bui. Cukup lah opo bong. Awak tayuk. Lah, uku ba opo bui, cak opo bong. Coba ko ngomong uku. Uku kata sudo. Oi. Uku kalau calon patai, mana ba? Cuma si sabar kila. Cigai ku cayo kan. Oi, elak-elak tai. Uku balik, uku lah paper bae. Senyum, nadeak Leci ba. Bino, igai. Lah, sekolah ne madeak ne bareng Leci, tisi sudo, nadeak ne, ko nadeak ku tau ne. Nadeak ne Leci banyu, ko tak si cocok, ide do o patai, nadeak ne, ide. Gitu uku cayo cocok. Lah, cok namo ne, pokok ne ko cocok jadi do o kepala desa, nadeak ne. Sudo, abe, ade nak balai, abe, ade baleho ne tu kan. Bapak kepala desa atas nama dio. Abe dah ganu? Tayuk desa, sapei tun. Sudo ku namen, weh, lok si tayuk desa, lok si kepala desa tu, pede penting gak kudet teget. Pakok model nu ko madeak. Gero ba caci o no. Ko melei caci o malem o. Ko dah ko kabur min caci. Lalu, ko yo. Oh, kuat juga aku tahu. Alah, kadeak si ngen Leci o si madeak ngen ko kan. Belum tentu si madeak, o dah tak si ko kecek-kecek nu bae, nyapi-nyapi. Ko ba kalau semapi-mapi segian uku kan. O ko ah, cakul. Be tunggal dua. Gara-gara nu, be ku coa akan kemliak Leci dah, seakan-akan Leci madeak, padahal kecek nu. Coa agi Leci. O dah ko ba, woi, ko. Kalau mengadu domba apa? Karena ko mengadu domba uku ngen Leci dah. Temau ku Leci be ku noko ku Leci o. Only no at ku Leci o, only no at. Si Leci nyu ama dai o, nadeak jaba ba si cocok ijai patai nano sudo. Nyu cuma dapat agan. Cukup ino. Muloi ko dah. Gero dah. Boy, maga. Cukup lah, cukup lah. Oi, cukup lah. Ino sebab uku kan? Lah.